เอาตื่นมาเฮ็ดหยัง วัยรุ่นเขาก็ไปเล่นแล้วเนาะ มื้อแลงน่ะ อ้ายเป็นผู้เฒ่า อ้ายบ่เข้าใจติ มันเป็นหยังคือขอบตาคือว่าดำเลย ยอมเยาเด้ วัยรุ่น โอ้ สวัสดีอ้าย สวัสดี โดยพอดีน้องเห็นประกาศรับสมัครเวียก ก็เลยมาสมัคร โอ้ เอกสาร โอ้ สมัครตำแหน่งใดนี่ โอ้ น้องอยากสมัครเป็น CEO พุ้นอ้าย เอ้า ตำแหน่งอ้ายตั๊ว อ้ายเฒ่าแล้วเด้ สมัครแทนอ้ายเด้ เฒ่าละ เอ้ย น้องเป็นคนรุ่นใหม่เด้ มีไฟในการเฮ็ดเวียกเด้ เฒ่าแล้วจังได๋ กินบำนาญเอา แต่ว่าให้อ้ายออกเนาะ เออ แต่ว่าอ้ายออก ภาพลักษณ์ก็สิดีขึ้น มันก็พันซะ โอ้ บ่ธรรมดาตั๊วนี่ คนรุ่นใหม่มีไฟเฮ็ดเวียกเด้ น้องจบไสมานี่ โอ้ น้องจบออกซ์ฟอร์ดพุ้นได๋ ใบประกาศ 10 ใบพุ้นได๋น้องน่ะ ใบประกาศ 10 ใบ ไส มีแต่ใบเดียว เด้ 10 ใบเด้ น้องก๊อปปี้มา น้องก๊อปปี้มา ก๊อปปี้มา ก๊อปเอา เออ ก๊อป 10 ใบ โอ้ บ่ธรรมดา คือ กันไปเลย ก๊อปสีมาพร้อม เป็นไง บ่ธรรมดาเด้น้องเนาะ สิบ่มีแฮงเด้อติ คือคันใดสิ ซ้อนสอง ซ้อนสาม อ้าย น้องยังมีแฮงอยู่เด้ คนรุ่นใหม่นะ โอ้ เจ็บเส้นเลยแบบนี้ ปกตินอนไวอยู่บ่ โอ้ น้องตื่นแต่หัวแลง 7 โมงน้องก็นอนแล้ว มันเป็นหยังคือขอบตาคือว่าดำแท้ซะ แต่ว่าน้องก็ 7 โมงครึ่งน้องก็ตื่นแล้วเด้ แล้วนอน 7 โมง 7 โมงครึ่งเลิกตื่นเลย เออ เอาตื่นมาเฮ็ดหยัง วัยรุ่นเขาก็ไปเล่นแล้วเนาะ มื้อแลงน่ะ อ้ายเป็นผู้เฒ่า อ้ายบ่เข้าใจติ อ้ายเป็นผู้เฒ่า อ้ายบ่เข้าใจติ ไปก็ไปซอดแจ้งพุ้นได๋ 7 โมงเช้าก็มานอน 8 โมงก็ตื่นมาเวียก โอ้ ยอมเยาเด้ วัยรุ่นน่ะ ยอมเยาเด้ วัยรุ่น ยอมเยาอีก เออ คือหยังยอมเยาบัดนี้ เออ ภาษาวัยรุ่น อ้ายบ่เข้าใจดอก โอ้ ธรรมดา จุดประสงค์มาสมัครเวียกนี่อยากได้เงินเดือนหลายปานใดนี่ อันอ้ายเฮ็ดอยู่นี่จะโดนได้เท่าใดซะ เงินเดือนอ้ายนี่หวา แม่น 10 ล้านแหละ โอ้ 10 ล้านนี่ น้องก็อยากได้ 15 พุ้นเด้ เอาหลายกว่าอ้ายอีก เอ้ย น้องเหนืออ้ายเด้ น้องวัยรุ่น สมัครตำแหน่งอ้าย แต่ว่าเอาเงินเดือนหลายกว่าอ้ายอีก โอ้ น้องใบประกาศ 10 ใบพุ้นเด้ น้องเลเวลอัพเด้น้องน่ะ ธรรมดาเด้น้องนี่เนาะ น้องมันยอมเยาเด้ น้องมันเหนืออ้ายอยู่เด้ น้อง 15 ล้าน โอ้ จังได๋ก็พิจารณาเบิ่งซอยแหน่ ตำแหน่งบ่ว่างอะ มีแต่น้องต้องถ่าท่าละ อ้ายลาออก อันที่ว่างตอนนี้มีตำแหน่งคนสวน เงินเดือน 2 ล้าน โอ้ 2 ล้านนี่มันก็ เอ้ย แต่ก็ย่านละ อัน เริ่มเวียกมื้ออื่นเลยบ่หัวหน้า เอาปะ 2 ล้านก็เอา เอ้ย 2 ล้านก็เอา 2 ล้านก็เอา เงินคนสวนได๋ โอ้ย เอา เอา สงสัยก็เฮ็ด อ๋อ เริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเวียกเลยก็ได้ โอ้ จักตัดหญ้าอยู่ไส จักตัดหญ้า อีสาน ไปเอา โอ้ สัตว์ ไป ไป เวียก เด้อ ไป ขอบใจหัวหน้า ขอบใจหัวหน้า ไปก่อน เริ่มเวียกก่อน หญ้าฮกอยู่ ยังนาน